Uli mbe saq tan mai wah sapuk tren masa kini no. Orang jak sapuk mahal. Mbe jak mesan sapuk ni, Di? Hah? Ri, Bang Fikri nggak nonton juga. Bang Fikri nggak nonton. Bang Fikri. Ini dari sapuk non ni. Ya, belum betul dan hari ya. Dia. Oh, nek dia pada juru datang ini mah nyari hari. Dan ini jari. Model terbaru dia, Di. Baru. Ini model terbaru. Abang kaki dia ada banyak. Baru suka. Ndek lah sapuk timpas ni ndeh. Ndek, model terbaru ini. Mana dapat sapuk nih? Ini cara. Kamu saja. Momo, Tome. Tome. Mani? Jadah. Agak bola. Wah, jadah lo pemain. Jepang dia pun botak. Eh, tak sapuk ni. Ini jadi setahun. Ini lain. Nih, motor nih kadu nih. No motor ke kadu no. Saya wah suruh ngopo. Nih, motor antar kadu dia. Ngeri. Mbak kunci tok. Dia tahu. Nih, stop. Subscribe weh. Aneh, subscribe. Jangan lupa subscribe, komen, dan Sapuk baru dengan ni. Aneh, syuting aneh. Dikira syuting. Sapuk baru, pengen borong subscribe. Oh, iya, tapi, ah. Mana kau rusak bulu? Nah, iya wah. Kita faktor nih gelas, bro. Mana, Jang? Tuan, nah. Nah. Ini, nah. Cuma keluar lah. Dah. Lakukan apa? Di gelas sapuk baru nih, bro. Tony. Ini baik tuh. Jing sapuknya jing. Solah batu akik mudi. Kita ni no. Untuk mancing ni batu akik kat dampuk ni. Oh. Apa main diri jauh di sekolah. Tutorial ni, bro, kan ndak bing di sekolah. Bareh 500.000 kali ditonton, apa mek uni? Nah, video ada suka pindah nanti kan. Ni pihak pinaan. Wah, tebar. Oh. Ayo, dia juta mbak nan ini. Nah, iya, waspang. Pacuan ke, Zan? Pacuan ke, Zan? Lekak ka sapuk? Kali, Pak. Orang ukuran otak. Lamun lek iya no jauh wah ke bengak. Kenapa? Ini dari sapuk, ke aku, ah. Baik ni. Nah, yo rundukang pinak nih, bro. Sukses. Sukses selalu. Omrot, omrot, omrot. Iya harus ruan sekahen betep Mas Putra Dewa Suma. Nah, ini penoak jak ini.